लो, रंगोली का रंग ली लो, रंग। 10 प्रकार का रंग है, 15 प्रकार की छन्निया है, रंग ले लो, कैलेंडर ले लो। ए भाई, मो रंगोली का कलर देवाड़े नी, यहाँ कलर की हऊ दुकान है, ई बा हऊ लागी रही, ज्यादा कलर देगा। ए हाँ, सॉरी, डबे के डबे मो बात तो करवा दे दुकान वाला थी। काओ बा, ये कलर कतरू दिया? अरे काकी, घणो समकदार कलर है यो, रंगोली में लाखोगा नी, तो राते लाइटा में समक समक करे रंगोली, ने आप खोगा नी, इतरो दे दूंगा कलर तो। ओ दादा, 1-1 रुपया को 10 तरह की कलर की पुड़िया बांध दो, ने कलर थोड़ा हामटो दीजो, हाथ में थी कलर हऊ छोड़ दो थोड़ो। ओ काकी, 1 रुपया को कलर आवे कई, जमाना में कतरो महंगीवाड़ो वई ग्यो है, 1-1 रुपया तो सालवा लागियो अबे आजकल। अरे 5 रुपया थी कम को कलर नी दूंगा मु। कारे कलर वाला, कारे 5-5 रुपया को कलर कई वे रे? ओ यो पीळो कलर ने सफेद कलर ने यो लाल कलर ने, ये तो मारे घर में ही है। आटो ने हल्दी ने वेसण ने अंती मांड लीजे रे। ए अगरबत्ती, आपणे रेवा दे कलर, तो मेंगो कलर नी सही रो आपणे तो। ए भाई, ए दुकान वाला, ए मारी हुणी ले। थी रुकी जाओ बाबा। ओ माँ, आटो ने हल्दी नी कई सस्ती आई री कई? हल्दी को भाव मालूम है थाए? आटा को भाव मालूम है? वेसण को भाव मालूम है? अरे रंगोलिया के वणा थी वणे कई? अरे कटे रंगोली वणाओ थी ने सब कीड़े तोकी जाणा, आटा है ने हल्दी है ने सब है। बाई, वी रंगोली वणावा की वी जारिया भी लीजे, जण के ऊपर रंग लाका ने नीचे बढ़िया डिजाइन वणी जावे, वी लेणी आपणे तो। ओ माँ, थाका दी वी जारिया लेवागा ओ? वा एक जारी 40 रुपया की है, बढ़िया डिजाइन है वण में, वण में रंगोली का दीपक ने, वेलकम ने, बढ़िया फूल वूल सब ऊपर कलर लाखो तो छपी जाए टा। हाँ, वी तो थाका दी लेवाई कोनी, रेवा दो थी, थाका दी रंगोलिया नी वणे। काओ बा, काओ घणो भाव अतेरा घणो लुटी रा नी काओ थी। 40 रुपया कई वे। ओ मगे सात साल वागी सारी 5 रुपया में ही ने। ए, रेवा दे अगरबत्ती दे तो। आपणे घरे सानी पड़ी है गऊं सारवा की। वण में आटो लाक जे। नीचे पूरी रंगोली कई वणे, पूरो मांडणो वणी जागा। ए दादा, दिवारी माके है, माके आड़ी देखी ले थोड़ो, ने बाको मत फाड़, माको पर जावे वण में। बा, ई माँ कम नी पड़ रही है, वंती ज्यादा थी बोल रही है। बोलो, कई सही रो थाके? ए, कई खुरे, वा हड़मती नी आवे वा, हिंगड़ा रंगवा की, गाया के ने बेशा के, वा दई दे, ए, 10 रुपट्टी की दई दे वा। ओ बा, थाके जमाना को कलर कोनी मारे पा। मारे पा तो 20-20 रुपया वाली कलर की डब्बिया है। बोलो, तो दूं थाए। ए दुकान वाला, मु के नवरी हो गई, पेला सामान मो दे। तो माँ थाके कलर लेणो कोनी, थाके जारिया लेणी कोनी। सही कई रह्यो फिर थाके, बोलो कोनी आगे। ए नाना, असी उसनी समझ वे। मु घराग हूँ, घराग भगवान वे, मारे अगरबत्ती लगावे तो ही कम पड़े। ले मेहंदी तोल, 10 रुपया की। काओ माँ, 10 रुपया की मेहंदी माथा में बनी थाके? कोनी रे दादा, अरे तेरस के दिन गा के मेहंदी देवा लई जे री मु तो। ओ माँ, ठीक है, 20 खान साल बाद मंडी में आया कई, था मालूम कोनी के सीजा कतरी महंगी होई गई है। 10 रुपया की मेहंदी कतरी आगा, मेहंदी को भाव मालूम है थाए? 100 रुपया किलो। एक मुट्ठी मेहंदी नी आवे 10 रुपया में। 10 रुपया में गा के लागेगी मेहंदी, आधो खान किलो लई जाओ, पया लागेगा। ए दादा, हिंगड़ा रंगावा कलर नी वे, तो 2 रुपया का मो लौंग ई दे दे रे, खा वीरो, काढ़ो वणे ने पीणो। ओ माँ, ओ बा, मु थाका हाथ जोड़ लूं, थाए फुर्सत घड़ियो कोनी दोइए, ने काम कोड़ियो कोनी थाके, थाके लेणो एणो कई कोनी, थी मंडी में खाली टेम पार करवा आया, जाओ यहाँ थी अबे। ए भाई, ए भाई। आज दुकान बंद है, जाओ, जाओ, नी सामान नी देणो आज।